Weh, nya bikin konten ngana? Mas. Ih, kok dapat cuan dari mana? Istirahat dulu, Kak Boy. Kita upload story satu kali, Maboy. Ah, istirahat dulu. Ya kan? Kita mau main-main dulu di PC, Maboy. Tor Maboy. Kita ja suru-suru pi isi pulsa pa dia. Tiap pagi. Ih, Koko mana, eh? Entah, belum kamari. Tunggu di Maboy, toki-toki ini. Ta pe mama udah mo masa. Tuh, eh. Eh, ribut sekali to. Rupa-rupa ko berang, to. Ta pe mama kan bekas tentara Vietnam. Jadi, kalau mo masa, ribut sekali. Ya, perhatian lah. Eh. Jadi seperti yang ngoni lihat, manggis Maboy, kiapa kita pe kamar nyari cek, karena ta pe rumah ini sementara membangun. Ya. DP desain rumah ini. Karena bikin rumah sekarang bukan sama nenek beli kuaci murah, mahal, Bu. Tuh, telepon pa Koko dulu, apa kita coba cerita rumah ini? Koko, sumber uangku, telepon pa Koko. Mana dia? Sumber uangku. Sumber uangku. Yo, manajer, manajer no, Bu. Taru tu orang, kalau dia lama angka, berarti dia ada mandi. Kalau dia cepat angka? Kalau dia cepat angka, berarti dia nyanda bikin apa-apa. Mana aku, eh? Manajer. Dia so kamari kata dia bilang. Dia bilang kata dia so kamari. Ah. Ih, motor baru, eh. Baru satu. Nomor yang Anda tuju. Tuh, tuh, tuh. Sedang. Baru satu bulan, Bu. Baru satu bulan, eh. Anjay. Jarang pake. Beli-beli jo kong nak cuci. Mau cuci, so? Cuci. Daripada itu bikin apa? Iyo, cuci jo. Daripada ente bikin apa sambil tunggu pa Koko, no? Masih bersih dah ini, Ri. Masa. Kotor sekali ini, ngana nak. Ngana pe hati yang kotor. Ya ampun. Itu ya sana, pece-pece. Ini masih bagus, masih bagus, apalagi DP generasi 125 ini. Mar kan lebih bagus kalau bersih. Oh, lebih bagus kalau bersih? Iyo, nah cuci. Oh iya, kita cuci dang. Mar, tunggu, sebelum kita cuci, ngana bikin bagus dikit transisi, transisi dang. Mami, lupa ya, lupa. Memberatkan editor ya, bangsat. Iya, rupa vlog-vlog barat-barat dah. Jadi pas kita lewat, Hah? tak, so ada scene sendiri di belakang kita. Oh, oke? Boleh. Sa. Oke, Sa. Betul-betul. Tidak menyesali? Tidak. Oke. Oke, siap ya? Now, Action. Action. Jadi? Jadi, no, gila. Oh, jadi. Ulang, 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 ulang. Lewat, lewat, lewat. Tadi kira nggak baru datang. Aman, Pok? Aman. Real life, eh, real life, eh. Apa? Real life, eh. Real life, iya. Sinematik, sinematik, nga pe mulu. Ya ada. So klar cuci tuh. Ah, Kong dia ujang. Iya, sebenarnya kan walaupun hujan, di tengah hujan ngana harus tetap bersih. Bersih. Oh, bersih itu ibadah, bersih. Ibadah. Ibadah. Baru tunggu. Kita so klar cuci to. Kan ngana kalau ba servis motor di mana? Di dealer. Sekarang beda, cuy. Sekarang kita kan beli motor Yamaha to. Nga tahu ndak? Kalau kita bongkar-bongkar pigi, nga tahu, di situ dorang ada program, dorang pe mekanik datang ke rumah, kong dorang mo servis di rumah tu motor. Iyo, canggih ya, Mam. Enggan keluar rumah, kami siap datang ke rumah Anda. Servis motor tanpa antri, hashtag di rumah aja. Hubungi jo, ini ada DP nomor. Coba tes hubungi, men. Kan itu mo servis satu bulan. Iya, ini mau servis satu bulan lagi. Yoi. Kita hubungi. Sekarang ta so telepon, ta so baru habis teleponin orang, kurang mau tunggu dorang kamari, cuy. Jadi ada baru lagi ya, torang boleh servis di rumah. Eh, nya perlu lelah. Hidup Yamaha. Selamat siang, salam semakin depan. Selamat siang, brother, ini kita pe motor, Yamaha Lexi. Iya. Kita terima kasih banyak Yamaha sudah ada program ini, sangat membantu sekali. Karena memang ta pe motor ini butuh diservis, ya. Oke. So satu bulan ini, karena kita takut keluar rumah, ya kan. Jadi ini mau servis satu bulan, boleh langsung diservis juga. Oke. Oke, Pak. Oke, ngoni sudah tadi to, di pertama dong so kasih desinfektan supaya lebih bersih, ya kan. Sekarang dorang so mulai mengerjakan ta pe motor ini, tinggal menunggu. Asik deh. Ya, ini Pak sudah selesai diservis. Oke. Jadi ini administrasinya, jadi sesuai dengan keluhan Bapak yang sudah dikonfirmasi tadi. Siap. Jadi kalau memang masih ada keluhan, silakan dihubungi lagi untuk kontak. Bagus sekali program ini, saudara-saudara. Jadi for ngoni yang ada motor Yamaha kong mau suka servis di rumah, langsung jo hubungi di nomor yang kita da kasih tadi. Kenapa rekam itu? Iyo. Nah, kebetulan sekali. Apa ini? Men, Kenapa? Mentos. Kebetulan kan ente ini baru beli motor, kan tadi torang so servis. Sepertinya kita bekerja ini tidak ada hasil ya. Maksudnya? Kan. Maksudnya? Ini zaman-zaman orang memberikan THR kan. Maksudnya? Nah, kita kan bawa oto terus ini. Cuma kadang-kadang ngana tuntut kita untuk cepat sampai sini dang. Ya, Rey, lo dia ta pe manajer no. Kalau ada meeting apa-apa, tentu dia mesti cepat to. Iyo sih. Mar ka tu kan butuh sesuatu dang. Kita pe motor. Kalau pake oto kadang macet. Macet, susah. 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 Kan ente sekarang so banyak duit dah. Cuan. Cuan. Nah, kita ini semakin susah dah. Men, kalau lebih bagus kita lihat dang di laeng-laeng, dorang DP anak buah dong jaga kasih kendaraan dinas, bagaimana? Oh, ngana mau tes pa kita. Nah, kan bos-bos lain memberikan mobil, kita minta pa ngana motor. Kita minta. Tidak punya otak ya. Itu motor loh, lebih kira Cuma mau tes ngana ada mampu dah. Supaya kita bekerja lebih cepat, lebih gesit, kan tong semakin banyak torang hasil, kan tong lebih produktif ketika torang punya kendaraan berupa motor dah. Yoi. Kalau bajilat, dia pe lidah jago sekali. Manajer no. Dia kalau bersilat lidah, jago sekali dia. Dia. Ray pe laptop itu rupa so heng. Samua. Bagus ganti. Jangan cuma pake-pake pa torang tu ngana kasih fasilitas. Kita ini kan udah cek-cek ini Instagram Yamaha. Dia ini memang kurang ajar. Dia sukses. Hasrat Manado Yamaha. Ngana lia jo di situ, kita baru lia dorang ada program terbaru, yaitu di mana dorang boleh delivery sama deng makanan dorang pe motor. Kalau dia boleh antar sampai di rumah tanpa kita harus keluar, kita beli. Nah. Sekarang ya, ente cash. Batal ya, nak? Ente cash. Kita cash. Alah. Selain makanan, motor sekarang so boleh delivery, tambah laptop so boleh delivery ya. Oh iya. Nanti torang mau lia dah, apakah akan di-ACC. Nah, begitu sih, men. Dia mau tantang loh pa kita, dia mau tantang. Asli ini. Yang mana, Koko? Itu dong. Hah? Itu. Beli motor dari rumah jo. Ah, info lebih lanjut hubungi Stella 085247555673. Ngana tantang begitu eh? Coba dong. Oh, iya, tes. Di pikiran kita ini hanya-hanya tuh. So, ente mulai hubungi jo kalau itu benar kan, nah, torang ada akan nang supaya lebih cepat. Kita semakin di depan kalau kita bawa motor. Semakin di depan. Ngana suka motor apa? Yamaha dong, semakin di depan, gaspol. Iya, man, motor apa? Musti yang bagasi loas. Iyo, kita butuh yang bagasi loas. Kan kita ada lia minggu lalu pa ngana pe YouTube itu ada Yamaha FreeGo. Nah, depe bagasi itu besar, cocok sekali buat kita yang bawa laptop, bawa iPad dan buku-buku untuk keperluan meeting kan. Lebih gesit kita mungkin kalau pakai itu deh, Mang. Lebih gesit deh. Eh, jago sekali kita. Dia tuh mau bujuk. Jago sekali. Tuh, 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 tuh. Mana depe nomor? Kita telepon depe nomor sekarang ya. Halo, selamat siang, dengan Yamaha Malalayang ini? Iya, ini dengan Stella dari dealer Yamaha Malalayang. Ada yang bisa dibantu, Pak? Nah, jadi di sini Kak, sorry, Kak Stella ini kang. Nah Kak, jadi kita mau ambil motor. Motor apa, Ko? FreeGo. Laju sekali. Motor FreeGo, Kak. Ya, kira-kira itu depe syarat apa, Kak? Dia cuma fotokopi KTP 4 lembar sama uang tunai saja. Jadi Kak, kita kalau masalah berkas-berkas semua lengkap. Nah, kalau kita sekarang mau bayar cash, kira-kira berapa lama itu Kak, depe proses? 1 jam selesai kalau Bapak mau cash. Wih, 1 jam? Koko, 1 jam depe proses? Ah, maca. Maca, 1 jam. Kong Kak, FreeGo, FreeGo, FreeGo kang. Iya. Nah, FreeGo itu kira-kira depe harga cash berapa, Kak? Untuk bulan ini ada promo Idul Fitri, kan harga cashnya 21.235.000. Dia ada potongan 350.000 untuk pembelian cash. Gimana, Pak? Oh, pas kali memang masih ada depe promo kan Kak. Oke Kak, sekarang kirim jo nomor rekening, nanti kita transfer sekarang cash semua. Oh iya, Pak, sip, ditunggu, Pak, ya. Oh iya Kak, iyo, kita so mau ambil semua depe berkas-berkas dulu, baru kita mau kirim semua pakai WA juga, Kak. Oh iya, iya. Oke Kak. Dia pikir pura-pura sto ini. Dari tadi dia punya percaya, biasa-biasa dia muka. Eh, kan tunggu kan. Motor no. Kita motor, dia laptop. Siapa yang tidak senang? Nyanda, dia nggak percaya no. Iyo. Motor, men. Ah, dia nggak percaya motor. Mare, men, kalau ada memang ada, hah? Memang kita akan lebih produktif lagi, men. Oh iya tuh. Kita mau gas kencang sekali supaya langsung sampai. Mana telepon, kita langsung sampai. Oh, iya. Yang penting satu, FreeGo. Tunggu jangan. Tunggu, ta mo siapkan dulu berkas-berkas. Eh, sini kamera, kamera, kamera. Torang mau lia apakah benar dia semampu itu. Tenang, apa laptop habis itu kalau dia jadi. Alright, baby. Alright. Nggak percaya satu motor mau sampai. Percaya nak percaya ya. Sebenarnya nak percaya men, mar dia kok ada doi masalahnya dang. Cuma kalau memang betul kan tong pe penjilatan berhasil. Yang ada pe Iya. Pekerjaan, efektivitas meningkat ya. Cepat sekali kita beli motor. Gesit ya. Tertunggu. Weh, sini ngana, iko kita sekarang. Weh. Sini kan. Alah. Sini, sini. So ada? Sini, sini, sini. Oh. Menunggu, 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 tu motor so mo sampe. Sama ni anak kacili. So maraju dong kalau nggak beli. So beli iPad, mau apa lu? So main joget. Wede, wede, memang Koko memang wede. Asli? Asli. Begini baru bilang bos. Dapat kendaraan pribadi. Wede. Memang sampai, bos. Memang FreeGo, FreeGo, FreeGo. Memang baru sekali. Apa? Baru, mau yang baru. Terima kasih. Cash. Kita semua lebih semakin gesit dalam bekerja, iya kan? Terima kasih kepada bosku yang memberikan saya satu unit FreeGo terbaik. Memang saya kira hanya baku sedu, ternyata benar terjadi. Luar biasa. Next, Ray, ngana pasti dapat mobil, santai. Nggak suka, nggak suka. Nggak suka, Ray. Naik Hot Wheels sih. Kasih waktu kita 3 bulan. Kasih waktu kita 3 bulan, tendang ngana. Kita kasih pa ngana laptop deng motor, Bang. Lihat. Yamaha, semakin di depan. Gaspol.